Allah ma se mi likas na me klja močo. Inšallah tu te da na te me klja močo. Inšallah ka bičhalel tuke o kvaš. Mangava te pomožinav, na džanava sar. Naj ma, naj ma barvalipe diso. Kana šaj te počmil o čhavo? Te da mangea tu, te mangan tajsa, on me šaj te počmina. Hem te vakerav tumenge nešto. Tajsa to čhavo ko efta te ovel spremno, džaja ki firma ko mo amal, ka počminel buti. Ajde, mo čhavo, ka perel to nijeti o Allah, ka dikhe i Medina tu da. Cengiz, šun ma očo, ajde šef. Kava si Onasmeri. Ov da dive počmisarol ki buti, inšallah. Tu san leske direktori, tu san leske šefi, tu san leske sa. Ka sikave le sa so te ovel buti. Si ma planora, si ma planora, uživisar korese. Čekala. Tava katar, celo, znači, celo pingjargen kuri. Sa kava dari. Ajde. Ama o, Abe katar bu. Da, vallahi, vallahi, so vallahi. Le, dari uli sa. Ama o, vallahi, o, vallahi, Cengiz, Cengiz, šun ma, šun, na. Ke Allah ban daj, tu, ma oli. Na. Čarčora, ajde, paravla. Mrš! Čhige mange čorli pa ni buti mogo. Tu te čor te keren. Tu ki kiriso na gazindžan mo čhavo. Iftira čhiče tuke. Iftira, e kolega so kerela buti. Koj kerela dova e kvaši rato, Allah prefatinel. Ja Rabbi. Omogućin mange te džav te dikhav i Medina, ja Allah. Aj, mo pralalo. So dikha džan me Ramadan, naj tuke jasno. Na. Ne. Sar mu, abe mu ko do me so phenav, Onasmer. Hajde be blat. Pana mi daja kafa. Aj, subhanallah. Mare, mo čhavo, ma khel tu mansa, ma ko, ko momenti amen keraleske iznenađenje me čhaveske te čhav. Ma be, mo čhavo. Ma khel tu mansa, mo čhavo, ča kerela. Abe keraleske iznenađenje ka te rakva. Kerela. Akana ko drumo mange da zvoninge, na džanava, našti izgleda zvoninge tuke, zvoninge mange. Hvar. Abe, mo čhavo, ma khel tu mansa. Šaj te khuve samo tu, sar so phengjem tuke avrijal, ka zamolinav tu ma te rove. Onasmeri tano ki but lošno sostojba. Molinava tu te ove pažljivo, akana, akanaske Onasmeri na šunela. Mo čhavo.